สองสี พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดาบไพรเชียงใหม่สืบสาน เวลาพันผ่านร้อยสามสิบเอ็ดปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงา มตา เจ้าน้อยบุญธรรมสาขาหลวงเมืองเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี บริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งหนึ่ง วันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีที่ 28 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งตรงกับเดือน เจ็ดเหนือ เดือนห้าใต้ แรม 12 ค่ำ ญาติโยมนะ แรม 12 ค่ำ วันนี้เป็นวันเสียประจำเดือน เดือนเจ็ดนี่จะเสียสองวัน คือเสียวันพัดกับวันเสาร์ เดือนเจ็ดนี่นะ ก็นับถอยหลังแหมมาสองสามวันก็จะหมดสิ้นเดือน สิ้นเดือนเมษายน เดือนเมษายนนี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ร้อนจัด ญาติโยม อากาศร้อนจัด ฟ้าฝนลมแรง ฟ้าฝนลมแรง ร้อนจัด เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องฟ้าเรื่องฝนด้วย เดือนพฤษภาก็จะเข้ามาแล้ว เดือนพฤษภานี่จะเข้ามา ก็ทำให้ป่าไม้ร่มรื่น ฟ้าฝนตกลงมา เลี้ยวซ้ายแลขวาเขียวชอุ่มไปทั่ว เนี่ย พื้นแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ บ่มีประเทศชาติบ้านเมืองไหนที่จะอุดมสมบูรณ์กับเมืองไทย เมืองไทยนะ เมืองไทยเป็นเมืองดินดำน้ำชุ่ม เลี้ยวขวาแลซ้าย มองไปทางหน้าเขียวชอุ่มไปทั่ว เป็นประเทศที่สมบูรณ์ มีพระพุทธศาสนา เป็นที่ไหว้ที่สักการะบูชา มีวัดวาอาราม มีผู้เจ้าพระสงฆ์เช้ามา ออกรับบิณฑบาตเหลืองอร่าม เป็นที่เจริญหูเจริญตา เจริญใจแก่ศรัทธาญาติโยม ตั้งแต่บรรพกาลนมนาน พ่อแม่ได้สืบสานมา ดูแลบ้านเมือง ป้องกันประเทศชาติบ้านเมือง ให้อุดมสมบูรณ์มาถึงปัจจุบัน สิ่งที่เราและท่านทั้งหลายลืมบ่ได้นั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงคิดค้น ฝนเทียม ญาติโยม ฝนเทียม ฝนเทียมเนี่ยทำให้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตี้ไหนฝนมันบ่ตก เปิ้นก็เอาเครื่องบินขึ้นไปโปรยน้ำแข็ง ตีน้ำแข็งโปรยขึ้นกับก้อนเมฆก้อนนั้น ก็ทำให้ฝน ตกลงมาสู่บ้านสู่จองสู่บนเขื่อนบนเขา ก็เมื่อน้ำฝนตกลงมาก็กักกันไว้ เป็นน้ำกิน น้ำใช้ น้ำบริโภค ปลูก ทำการเกษตร การกสิกรรม เพาะปลูก นี่ ญาติโยมนะ อันนี้ฝน น้ำฝนเป็นน้ำเย็น น้ำอมฤต ตกลงจากฟากฟ้าสุราลัย ไอ้ฝน ฝนเทียม ก็เปิ้นยังจัดอยู่ ทำอยู่ หลายที่ ได้ยินเสียงประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยา ที่นั่นที่นี่ ที่เขื่อนมันน้ำบ่นักเตื้อ เปิ้นก็ทำฝนเทียม คือตกลงมา ประเทศชาติบ้านเมือง น้ำไหลไฟสว่าง ดินดำน้ำชุ่ม ไปเซาะหาที่ไหน ญาติโยมนะ บ้านเฮาเมืองเฮา ย้อนไปตะวานี้ ตะวานี้ก็ได้ไปร่วม คณะสงฆ์ได้ไปร่วมในการสงเคราะห์อัคคีภัย คือไฟไหม้ ทางคณะสงฆ์อำเภอชัยปราการ ก็แจ้งขอความร่วมมือมา ทางคณะสงฆ์อำเภอฝาง ทางคณะสงฆ์อำเภอแม่อาย เรียกว่าโครงการสังฆสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ ก็ได้ไปได้สงเคราะห์ครอบครัวหนึ่ง ที่บ้านชัยปราการ เมืองกลาง เมืองกลางชัยปราการ ทางทิศ ใกล้ๆกับวัดพระเจ้าพรหมมหาราช ทางทิศตะวันออกนะ ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย บ่าย 2 โมงก็ไปปะไปปบกัน ได้เอาเข้าเอา ของ ข้าวสาร อาหารแห้ง พัดลม ตี้นงตี้นอน ไปช่วยเหลืออัคคีภัยคือไฟไหม้ ก็ได้ฮ้อยได้ฮอม ได้ปัจจัยอยู่ 54,599 บาท ญาติโยม ผู้เจ้าประสงค์ก็ได้รับกินรับทานจากญาติโยม ก็เอาไปช่วยสงเคราะห์ อนุเคราะห์แก่คนที่ได้ประสบภัย ไปมอบโดยผ่านนายอำเภอชัยปราการ เจ้าของบ้าน เจ้าของตี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อก็มีเวลาว่าง ตะวานี้ ก็ลองท่านพระครูสถิตธรรมพิรักษ์ ท่านครูบาดวงคำ วัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราช ก็นิมนต์ไปฉันกาแฟ ฉันกาแฟ ไปเยี่ยมชมร้านกาแฟ ที่วัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราช ท่านพระครูเปิ้นก็เอาไม้เก่าๆเนี่ยนะ ไม้เก่าๆ เสาเก่า ไม้เก่า ไม้แป้นเก่า มาทำเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ทาสีให้มันครึ้มๆหน่อย แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติ ปืนเกาไม้ต้นลิ้นจี่ ปืนเกาไม้ต้นลิ้นจี่ ที่วัดป่าไม้แดงพระเจ้าพรหมมหาราช ญาติโยมมีโอกาสก็ไปแอ่วไปแหวงนะ ไปไหว้พระเจ้าพรหมมหาราช ไปไหว้สรีระหลวงพ่อบุญเย็น ก็ไปชิมกาแฟ ชิมกาแฟ ท่านพระครูก็อู้ฟังว่าปี๋นี้ลิ้นจี่ติดนักอะ ลิ้นจี่ที่วัดเปิ้นเคยปลูกเมื่อประมาณ 30 ปี๋ที่แล้วแหละ ญาติโยมนะ โอ้ หน่วยพะลุ่นพะจุนเนาะ ทั้งพันธุ์ฮงโฮย จักรพรรดิ แล้วก็ร่วมกัน ร่วมกันฉันกาแฟ แล้วก็ท่านพระครู พร้อมด้วยคุณเสถียรโตเขียว ซึ่งเป็น ป้อเลี้ยงนี่แหละ ป้อเลี้ยงเสถียร เปิ้นก็จูงไปพ้อตี้เปิ้นสร้างเจ้าแม่กวนอิม สูงประมาณ 50 เมตร ญาติโยมนะ เจ้าแม่กวนอิม ตี้หั้นจะมีการสร้างเกือบจะเสร็จละ ญาติโยม เพราะว่าใจ๊งบประมาณเกือบจะซาวกว่าล้าน ซาวกว่าล้าน โอ้ เปิ้นสร้างใหญ่โต มีโรงเจ มีโรงพัก ที่รับทานอาหาร และเป็นสถานที่ร่มรื่น ร่มรื่น มีต้นไม้ ต้นไม้ลิ้นจี่หลายต้น หน่วยผลุ่มผจุน แล้วก็ท่านพระครูก็บอกว่าโชว์น้ำ น้ำที่ไหลมาจากนั่นคือเป็นน้ำที่ได้กักกันไว้บนหัวดอยนะฮะ โอ้ หัวดอยเปิ้นน้ำเขียวชอุ่ม แล้วก็ต่อน้ำมา น้ำบ่ต้องใช้ไฟฟ้า ญาติโยมเปิดลง แล้วเปิ้นจะมีสระใหญ่ สระใหญ่นั่นก็จะปลูกดอกบัว ปลูกหยังต่างๆ แล้วก็ปรับปรุง แต่ก่อนก็แหมน้อย บ่เกิน บ่เกินก่อนพรรษานี่คงจะเสร็จละ ญาติโยม เดี๋ยวเป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยว ที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วเปิ้นก็จะเปิดโรงเจ โรงเจนี่ก็คือสำหรับรับทานอาหารเจ พี่น้องคนจีน พี่น้องคนไทยก็สามารถที่จะไปร่วมฉันเจ ทำบุญด้วยกันได้ นี่ก็ได้ไปทัศนศึกษา จากนั้นก็เดินทาง เดินทางออกตัง ไปตามเส้นทาง เส้นทางก็ถ้ำตับเตา ถ้ำตับเตา โคตรเปี้ยเวียงหวายเนี่ยญาติโยม แต่ว่าก็บ่ได้ไปถ้ำตับเตา เดินทางจากจุดที่เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เดินทางมาผ่าน ผ่านวัดหลายวัด แล้วก็มาตั้งใจจะไปวัดเวียงชัยคีรีวงศ์ เวียงชัยคีรีวงศ์ ซึ่งแยกวัดอุทกวารีมา แยกจากวัดดงปลานมา เป็นวัดยกฐานะ วัดขึ้นใหม่ เป็นวัดเก่า เป็นวัดเก่า วัดโบราณสถาน วัดร้างยกฐานะขึ้นมาใหม่ ไปก็ไปถึงก็ ท่านเจ้าอาวาสก็ไปประชุม พ่อหลวงแทนก็อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวก็เปิ้นไปเรียก ท่านเจ้าอาวาสก็มาพอดี ได้ถวายเงินร่วมสร้างเจดีย์ไว้ 10,000 บาท เพราะในช่วงที่หลวงพ่อได้ไปร่วมในการวางศิลาฤกษ์ ก็รับปากว่า เออ หลวงพ่อจะช่วยเป็นกองทุนสร้างเจดีย์ 10,000 บาท ก็ได้สตุ้งสตางค์ที่ญาติโยมท่านสาธุชนมาสระเก้าดำหัวตาน ในช่วงปีใหม่นี่ก็รวบรวมไป 10,000 บาท มอบแล้ว มอบแล้วก็กลับ ญาติโยม ในระหว่างทางนี่ เฮาเหลียวซ้ายแลขวานะ ต้นลิ้นจี่มันนักเด้อ ตังชัยปราการนี่นะ ลิ้นจี่หน่วยผลุ่นผจุน ทั้งพันธุ์ฮงฮวย พันธุ์จักรพรรดิ นอกจากลิ้นจี่แล้วญาติโยม มะม่วง มะม่วงนี่นะ กำลังแก่ กำลังออกลูกออกหยังแก่ มีมะม่วงนานาพันธุ์ นานาพันธุ์ มีมะม่วงแก้ว มะม่วงงา มะม่วงต้อม มะม่วงไก่ต๋ำ แสดงว่าบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ของกินของหวานปะเลอะนะญาติโยมนะ มะม่วงนี่ก็จะสุกมาละ ก็ชื่นใจ ได้หันตี้พ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ปลูกได้ฝังพืชพันธุ์ธัญญาหาร บ่ต้องไปซื้อ บ้านเฮามีมะม่วง มีกระท้อน มีบ่าตื่น มีของกินของใช้ทุกฤดูกาล ลิ้นจี่ก็ใกล้จะออกละ บางที่ก็เหลือง บางที่ก็จะสุกแดง แต่ในช่วงใหม่ๆ นี่ก็มันยังบ่หวานเนอะ ลิ้นจี่นะ ถ้าสวนใดหรือตี้ใดเปิ้นมีทุน แล้วก็ มีปุ๋ยเติมนี่นะ ลิ้นจี่สวนนั้นบ้านนั้นก็จะกรอบจะหวาน พันธุ์ฮงฮวย พันธุ์อันนี้จะออกมาก่อน และพันธุ์จักรพรรดิ พันธุ์กิมเจ็งนี่จะออกมาทีหลัง นี่ขึ้นจื้อลือนามเด้อ ลิ้นจี่บ้านแม่ บ้านชัยปราการ อำเภอชัยปราการ อำเภอฝาง และอำเภอแม่อายเนี่ย เป็นท้องถิ่นที่มีสวนลิ้นจี่กัน หลังจากตี้เฮาเลิกลิ้นจี่ก็มาปลูกส้ม บ่าเดี๋ยวนี้ปิ๊กไปปลูกลิ้นจี่ละ ญาติโยม คนเฮาก็ต้องฮู้ตันหันตันตังตลาด นี่ก็แวะมาผ่อระหว่างเส้นทางตังซ้ายตังขวา บ้านเฮานี่บ้านจุ่มบ้านเย็นแต๊ๆ ญาติโยมนะ บ่แห้งบ่แล้ง ไปไหนจุ่มเย็นนี่อกเย็นใจ ผู้คนก็มีอัธยาศัยไมตรีดีงาม นี่มาถึงวัดแล้วก็ ญาติโยมก็ มา บางท่านก็ยังมีที่จะมาสระเก้าดำหัวผิม เป็นบางท่าน คือได้มาลูนก็มา ก็มาอนุโมทนาสาธุนะ ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ร่วมกินร่วมทานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของล้านนาเอาไว้ ก็จะหมดเดือนเมษาละ หมดเดือนเมษาก็เดือนพฤษภาเข้ามา พฤษภานี่เดือน 8 นะ เดือน 8 ก็มักจะนิยมทำบุญแปดเป็งพ่อง ขึ้นบ้านใหม่พ่อง กินแขกแต่งงานเป็นเมืองกู้ เดือนกู้ เดือนกู้ เดือน 8 เดือนกู้ ก็มักนิยมทำบุญสุนตานกัน อันนี้ต้องโมทนาญาติโยมท่านสาธุชนเด้อ เดือนพฤษภานี่เป็นเดือนหน้าฝน เป็นฤดูฝน เฮาก็ปลูกฝังพืชพันธุ์ธัญญาหาร สิ่งที่ง่ายๆ ปลูกง่ายก็คือบักกล้วยเนี่ย กล้วยใต้อะ ญาติโยม กล้วยน้ำว้า กล้วยใต้ กล้วยน้ำว้า ปลูกฝัง แต่ว่า ป้อน้อยปั๋น มโนคร แม่พิกุล แม่สายลุง ก็มาคารวะดำหัว เปิ้นเอานั้นมาโดย เอาผักกูด ผักกูด ผักกูดนี่ดิบอยู่นะ ผักกูดสดๆ นะ เปิ้นว่าได้มาจากยื้อขายจ่ายแลกที่ท้องตลาด นึกถึงหลวงพ่อซื้อผักกูดมา เปิ้นก็ซื้อบักเขือส้มน้อยมาโดย ผักกูด คือบักเขือส้มน้อย แล้วก็ปลาแห้งแกงใส่กัน เรียกว่า แล้วไปผ่อผักเสี้ยวบ่มีอีหลง ผักเสี้ยวบ่มี ผักเสี้ยวนี่มันจะออกมาทีหลัง ก็ได้มาถวายตานสระเก๊าดำหัว และแม่พิกุล แม่สายลุงก็บอกว่า ตางบ้าน ตางตี้สวน ก็กำลังจะปลูกบักแปด บักแปดปลูกเวยว่ะ ญาติโยม บักแปดปลูกเวย บักแปด ผักแปดนะ ผักแปดเนี่ย บักแปดนี่นะ ปลูกให้มันผลิดอกออกผลเวย ตอนนี้กำลังขึ้นมาสักเม็ดละ นะ พูดถึงเรื่องบักแปดนี่ต้องไปปุ้นเลย ญาติโยม บ้านหนองขวาง แม่งอนหนองขวาง เปิ้นทำการเกษตร ปลูกบักแปดกันทั่วบ้าน ส่งไปขายทั่วประเทศ โดยเฉพาะตลาดเมืองใหม่ ตลาดเมืองใหม่ เชียงใหม่ เชียงใหม่นะ แต่เปิ้นบ่ได้ไป เปิ้นมาซื้อคำสวน ญาติโยม พ่อค้าแม่ค้าซื้อมาคำสวน เอาไปตลาด ขายส่ง ขายส่งนี่ ญาติโยมนะ อันนี้ก็คือพืชท้องถิ่น พืชล้มลุก ผักแปดพ่อง ผักชีหอมป้อมพ่อง บ้านเฮานี่มันน้ำดีนะ ญาติโยม น้ำอุดมสมบูรณ์ จะไปหื้อน้ำทะถางล้างส้วยไปบ่ได้ หรือปลูกคือฝังต้นไม้ ต้นดอก ดอกไม้ดอกผล อันใดที่มันขึ้นดีก็จำหน่ายจ่ายแลกไป ญาติโยม ต้นไม้ต้นว่านต่างๆ นี่ ถ้าเฮาได้ไปเชียงใหม่ ไปตลาดคำเที่ยงนะ ญาติโยม ตลาดคำเที่ยงนะ หลัง หลังวัดป่าแพ่งนะ ตลาดคำเที่ยง เฮาก็ไปดูเปิ้นขายต้นไม้ มีราคาหมด ญาติโยม ที่เฮาว่ามันมีราคา บ้านเฮาลองไปจี้ไปถาม มีเต้าใด 120 ต้น 99 อย่า เปิ้นจะบอกไว้ มีราคาหมด คะแนนว่าเอาไปเป็นจัดเป็นส่วน นี่เป็นรายได้เสริม สำหรับญาติโยมที่ปลูกที่ฝังพืชพันธุ์ธัญญาหาร การเกษตรบ้านเมืองของเฮา นี่ฝากไว้ เอาละ ญาติโยม วันนี้ก่อนจากกัน ฝากธรรมะ คือเฮาได้คบคิดสั้นๆ คือธรรมะที่จะได้ฝากในวันนี้คือ ธรรมะ ที่ทำให้คนงาม ญาติโยมนะ คนงาม คนหล่อ คนสวย ก็คือธรรมอันทำให้งามสองอย่าง คือหนึ่ง ขันติ ความอดทน สอง โสรัจจะ ความเสงี่ยมเจียมตน อยากจะเป็นคนงาม อย่าไปวู่วามโกรธง่าย ทำตนเห็นแก่ได้ อย่าไปหวังน้ำใจจากเพื่อนจากฝูง คนเฮาจะงาม คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ ใช่แก่ เพราะอยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต ญาติโยมนะ รวยศีลรวยทานเนี่ย คนรวยมีความสุข อิ่มเอิบเบิกบาน โมทนาสาธุ อยากเป็นคนงาม อย่าไปขี้โกรธขี้เกลียดโมโหเนอะญาติโยม อิ่มอกอิ่มใจ ยิ้มไว้ตลอดนะ ยิ้ม คือความสุขทางกายทางใจของเรา เอาละ วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตางได้ปะพบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอความผาสุก ความเจริญ ความมีธรรม จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน คือท่านทั้งหลายได้ประสบสุขโชคดี ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกันทุกรูป ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ